Hello, family members khan. Aji tu video bi clear na thakibo, clear nai. Aro weather bi bia ase. Hoile bi ini para tak apni khan mokhan laga video tu last tak sai dibi. Aro sai kena mokhan laga family karne bi madad kuribi. Kile kali porsong mokhan kile moi tu update kura nai koile, moi laga video tu kile update kura nai koile, moi mon te na thaka laga aro life te eneka log kuribo koi kena mokhan thaka nai, hoile bi achanak mokhan bishi dukh mokhan laga family karne mokhan bishi dukh log kuri kena thakise. Etu para moi tu video tu banabole para nai. Kile koile moi laga bhai tu this year tai February phale hi tai Dimapur te jaise. Ja piche te tai tu 4-5 months eneka hi thakise. Aro tai tu kute thakise koile, tai Dimapur tai Kuki Dolong bridge tai tate etu jaga te tai ini kam kuri thakise. Hoile bi tai tu achanak eneka pani te jai kena tai achanak eneka accident hoi kena, tai tu mistake hoi kena thaka tai muri jaise. Aro tai laga dead body tu hoile bi jua hapta date 9 4 baji eneka time te hi muri jaise. Aro tai laga dead body tu hoile bi mokhan laga bosti te Monday 11, Monday 2 baji par hoi kena mokhan laga bosti te punchise. Mokhan laga bosti te kute thaki koile, Shamator district osor te thaka Milangiru bosti koi kena tate thakibo. Tate puncha time te tu 2 baji par hoi kena he punchise. Aro moi tu yate ekta khushi aro moi mokhan ke eneka dukh kura laga madad kura mokhan eku mokhan laga family para eku dibole napare. Hoile bi tai khan ke mokhan ke dukh thaka time te mokhan ke madad kura manu khan ke moi ene ekta duita moi koi dibole ase. Yate Mister S Kyushu, MLA 58 Shamator Chessore, tai para bi Mister S Kyushu Yimkhiung MLA, tai para bi mokhan ke madad kurise. Ki madad kurise koile, etu moi laga bhai tai muri kena thaka tai laga dead body hali kena dibole karne tai coffin tai para kuri dise. Aro etu hi nahoi, Jimu Baptist Church Yimkhiung Women Department para bi etu mokhan laga traditional cover tai laga dead body te lagai di kena pathaise. Etu hi nahoi kena Jimu Youth Department etu khan para bi mokhan ke etu khan para bi mokhan ke madad kurise. Aro yate Jimu Union Department Yimkhiung, Jimu Yimkhiung Union etu khan para bi mokhan ke madad kurise. Aro Sangphur Union Dimapur tai khan para bi mokhan ke madad kurise. Aro yate Longzung village tai khan para bi mokhan ke madad dise. Etu khan tai khan para etu khan mokhan dukh thaka time te tai khan para eneka madad kurise. Aro yate Lotha etu malik mokhan laga etu moi bhai laga etu malik tai khan laga boha malik khan para bi gari tai khan para gari arrange kuri di kena tai khan para full risk mokhan laga bosti punchibole karne tai khan para gari full risk loi di kena mokhan laga bosti punchai dise. Etu hi nahoi kena yate mokhan laga phale etu Shamator district te thaka manu hoile bi aro mokhan ahi kena mokhan Milangiru bosti te thaka manu hoile bi tai khan kam para hoile bi aro etu tai khan laga etu poisa phale hoile bi mokhan dukh kura thaka time te tai khan para ene last tak tai khan para bi ene madad kurise. Etu khan para mokhan ene mokhan laga family para eku dibole nai. Hoile bi Isor para hi etu mokhan laga tai khan laga ene department aro tai khan laga bosti aro tai khan laga ene thaka jaga aro tai khan laga etu leadership, tai khan laga ene kam kura time te Isor para he blessing dibi koi kena moi koi di ase. Moi tu tate phale tu moi tu jai sa nai, hoile bi etu tai khan laga etu moi video khata khata khan tai laga photo khan aro tai laga video khan mangi kena ase. Moi tu tate tu jai sa nai, hoile bi tai khan para pathai kena ase. Etu para moi tu video tu update kuribole ase. Etu para video tu last tak sai dibi. Aro moi tu moi khan laga kotha para bi kobo, aro etu Nagamese para bi kobo, kotha kuribo pare. Kunuba tu Nagamese bhal para bi najani kena thakibo. Moi nishina moi bi bhal para Nagamese tu kobole napare. Etu para video khan aro etu moi laga bhai khan tu sai kena etu apni khan para bi pray help kuri dibi koi kena koi di ase. Etu moi laga moi khan Yimkhiung kotha para bi moi kotha kuribo, hoile bi etu Nagamese para bi eneka kotha kuri ase. Etu para video tu para tak last tak sai dibi. Aro moi khan ke madad kura khan, personal khan aro group khan, etu society khan, moi khan ke kiman jun para moi khan ke madad dise, moi khan para tu eku dibole nai, hoile bi Isor para he tui khan laga etu jaga te aro tui khan laga life te Isor para he blessing dibi koi kena moi khan hodai pray te help kuri thakibo koi kena koi di ase. Tani nga lo lak teki kurung kyak atong ra akok bu. Wuto shang tong tun ra shang bu. Ne, ne, ne. Jam de, jam de, jam de. Jam de, jam. Bolo. Jam. Jam ni. Ina jip siya ilang. Asli jadi guys. Ladu ni halim tadi, ladu tu. Handle chak chu siya. Handle chak chu. Handle, handle chak chu siya. Handle chak chu. Handle chak chu. File laga etu bag khan ase etu, aru tai laga documents, etu documents khan ase, etu chair khan aru etu sob etu ase, documents khan ase aru etu blanket khan aru etu tai shirt khan, jacket khan, etu sob etu ase. Aru etu khan moi yate etu jaga te cholai dibole ase, sabi etu ase. Enika cholai di ase dei. Tai laga juta khan aro chapal khan, bag khan, blanket, yate sob cholai dise. Etu ase. Etu must. Mulung niam. Nsa po gilim ina ha asiki tushak mikha shicho. I guju Dimapur shakache. Kuki dolong chinu guju. Hajib shia ham alung kene. I juyo akhunga i aphulung ra. Jumuni ina haching. Isabo gilim. Nsa amuyo. Nsa mikha. Nsa lalim. Rungki tingkha ina haju ina nsa bo gilima tha mikha shicho. Hajib coffin ju salala shi Mister S Kyushu, Emily, 58, Shamdur du Chosor, abina coffin sakam bale mahala, dishwa ching, Jumu Gidima, Baptist Church, Yimkhiung, Women Department, aro bono salala shi, Aishibu Mishak, Rungkim Phugiba mahala, dishwa ching, Jumu Gidima, Youth Department Yimkhiung. Aro bono salala shi lakit shonu ma ala. Dushuaching Dimapur Union Yimkhiung. Aro bono salala shi lakit shonu ma ala. Dushuaching Sangpur Union Dimapur aro bono salala shi aro lakit shonu ma ala. Dushuaching Lungzung Village ta trip ma ala. Lungzung Village aro bono salala shi isa gilimang. Aro lalim limnu rungala sholimnu. Dusho chakashi haching thamu dungbu nu salala shi. Kari risk luba chakashi sa milang gulung. Halo lo gita subagi de isa lam shangman de lam tsunu da la kiching. Thamu dungbu nu salala shi isa milang gulung kyung de. Abinu kari kuju ashebu sangmi hamba lung shikana. Ju abi yamma tungre na. Gulung dak full risk lu ji wale gulung dak de chala. Abir labung ju lothar sala de de shi. Kide mi ju la de lang. Arang la chogi kide mutsim de mu ju de ala kinang de. Shia wa wa tung nem sala la shi arbo na. Full risk wale mahala ju muna. Haching arung rubo gilimbang. Kide makshi as ki yu tacho. Isayambuk. Disho. Isa bezna. Nisabo. Nisabo ro disho. Nisabo susadi bo ching arbo ale. Makshi yu tabu sidi sana mukok. Jumunu isa. Limsha chi de la. Jumunu. Ha ini video. Chi ani sakam cho. Jumunu. Nisana. Kya jang. Disho na sana hagim ching isa family sung kyak she na sana tangam na no rung de la jang de de ki she ja she mu shu cho disho na sa tangi ki tangi da la ki bo ru ching sa la la she na sa tangi da la ki susadi bo ching sa la la she. Thum bu na lang a le si de na sa bo gilim mung shang de de ki isa yam buk na mi mi khok ki len na la mi mi khok da la ki na sa ja ka she ju mu gi di ma department bo, women department bo, ju mu gi di ma youth department bo ja ka she Dimapur Sangpur chakashe Sangpur Union Dimapur salala she Yimkhiung salala she chakashe o chakashe Dimapur Union Yimkhiung salala she Nusabo Gilim Lungzong Village bo Gilim salala she o Adungbu Thiamudungbu bo Gilim salala she khi de sa bezar bon aru amu shuru kok chumuna Nusabo Gilim as ki khi de mak she de de ki ha tha yung am cha shi cho personal na arung ki bo salala she. Tusho chaka she ina mutha kam ku. Jumono personal no bono, share bono personal bono group. Chaka she society bono layung de group, personal bono sala la she sabi zero bo gilima. Arung ki de chaka she mutuk jak talang. Amu yo arung la ki ho de sabi zero hakip. Chaka she tsamba zero de kapok ta la ki ching. Nasa arung rung ki ho de, arung ji ki ho de sabi zero bo. Ala la ching chaka she. Hemo lemke ala la sing shashe suda do jumuna. Chi de mak shi de de ki. Shashe personal bo nu ji ala re bo se sala la she. Chaka she isayim chung mi zero bo. Tu she yo chaka she shere bo nu chaka she. Ju shing di Dimapur ching la ki mi zero bo nu sala she. Ala la ni chaka she inyu chaka she sang mi ching sala la she. Chi de mu nu sana shora la jumuna. Chi de mak shi de de ki asu ki ha. Tha chung mi cha shi cho. I ashe bu yo achunga ya phulung ra jumuna ina. Inyu zo ni video sakam ba se de mu kok da la do jumuna ina. Chi ni lang chaka she video ha ju sakam ba ma cho. Ni mung she mu zida la kya inyu zo ni jumuna. Weather shakala ni ka zila jumuna ina chaka she. Chakalang ina ha ju video sakam cho jumuna. Nasa ala la gilim. Trimbo amu yo salam de de ki. Mi mi kok ki. Tu sho chaka she. Asu ki mak she ji cho de de ki nasa gilim tha chung mi cha shi cho mak she.